Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Tadi masa balik saya singgah di tamu, di Pekan Tambunan, untuk beli makanan untuk budak-budak. Jadi, ini yang saya beli, guys. Ada kuih bulan, ada apa yang ini ni, nama dia ni? Jagung. Jagung yang kena masak tu. Jadi, ini susu soya, ada burger lagi, ada kuih. Inilah yang saya beli tadi, kawan-kawan. Adap di, adap. Bagi Pak. Bagi Pak. Terima kasih, ah. Nam, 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 nam. Ini nasi lemak, ini burger, ini kuih bulan. Ya, harga 2 ringgit. Ini Papa punya. Papa punya ni. Mau. Papa ambil lah. Mau. Ini Papa ambil lah. Mau. Kenapa? Ini Papa punya. Ini pun Bapak punya. Bapak punya ni. Bapak punya. Tu Nagudan punya. Apa itu kau pegang? Kumbang. Kumbang kah tu? Oh, jatuh sudah tu kumbang. Oh, ni Nagudan punya. Gudan mau? Mau. Nak kejap. Ini nah Bapak punya. Bapak minum ah. Punya. Oh, nak minum, oi. No. Jangan pijit, ah. Sedap deh. Apa ini? Kumbang. Kumbang bah ini? Oh, di mana kau dapat ni? Ini jatuh sudah. Mama. Mama bagi? Cantik kan di kumbang? Ya. Oh, kumbang kan? Noh, dia jalan. Noh, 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 dia berjatuh. Mana sudah tu kumbang? Apa dia buat sana? Apa tu kumbang buat? Apa itu kumbang buat sana? Rumah dia kah tu? Rumah dia? Oh. Nah. Dia pepom kah tu? Ya. Pepom? Ya. Kasih gala tu. Apa? Kasih gala. Kasih gala? Ya. Apa itu? Mau kasih gala. Ini dia, guys. Burger. Ini Papa punya. Adap. Sedap ni. Ini dia, guys, burger yang saya beli tadi. Oke guys, terima kasih guys karena menonton video ini. Dan kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Peace. Hilang lah. Hilang. Gini. Segini tangan. Bye-bye. Bye-bye.